Kal Yakub lek Yosep ja samlet, tong set nam ta nam mbat. Kal Yosep lek Yakub ja samlet, tong set nam ta jak tü, nam mbat. Te meh phen de pejao. Mot sena kon yung dej da phen de pejao. Pejao a phen, a ngor. Te mot Yakub kap Yosep yo dej da ngor gani. Ngor gani thang ju puat, lek thang uat glen, lek thang or yam, lek thon tuk tolman, antalai, te sena tong thon. Yung sun sia kon ti rak tisut, ku Yosep. Yosep tong phat plak jak yung ti rak, de an kwam up un. Po ma han kal Yosep am da nam kon hnum. Pa yong pa kon or yo ju puat, uat glen talot 23 num. 23 num. Ya plang, reng plang bo pinong. 22, 23 num ti sena jak yo yo doi am nung. Terget sa han leo. Nengin loi. Te kensep 23 num kle hlien. Kwam ching pen kle hlien. Te umat hoi hlien nam mbat nap bi buen, ti Yakub yam terget kon, la Yosep yam. Tuk long mong hri nyem ti tai teng neo ni. Te mua bep tai, gơ go apai thot an de. Lao sa meh pejao srong gai ki, am meh bo. Bo ta noi chai, ta tham thot to eng, ta lao sa de meh gon srong u gai. Meh pejao. Tha thi mep gi, hri nyem mep gi, siwit mep gi, ha yak sermo. Nyon neo na pejao ching yok an gơ meh nayok latthamuntri yat da Egypt. Pinong ngai, tha i a hri nyem mep gi, siwit mep gi, nisai mep gi, hri nyem mep gi, tha thi mep gi, pejao go chi an i meh an dai an ning. Am cham pen chi tong muan Yosep, am cham pen chi tong muan nayok. Chi meh an dai an ning yat da khristachak. Chi meh sitnyaphiban, chi meh phu pok khong, chi meh hona satri, chi meh hona sao num, chi son lan noi, chi meh gon chai thet chai son, plui guitar, ti kong, keyboard, nam lai kan, an dai an ning perwai gini. Buen meh achan satsanachan, buen pathan sun mương, buen pathan sun khweng, long pathan sun khweng, khana sun khweng, leo te pejao. Tha i a hri nyem man Yosep, hri nyem on nyon supap, hri nyem sat sư, hri nyem rak, hri nyem ot thon, hri nyem ot klan, hri nyem su thon. Hrnyiam thom lo jur. Tem lo ro ternem. Am teget kekhen. Mop an yo Pejao. Yosep. Me bot hian an lam kha i de. Thai i chu hian, chu nơng, chu kau chai, la chu kơt kan pien peng siwit. Chu an mơ mi kon ti Pachao sai bươn, mơ mi kon ti Pachao rap sai, Pachao sai, la Pachao uai phon. Hian lương Yôsep, niang mui rop bat rop, te la lương thi u lau khi, phi nong ơi. Au yem ram yo. Kho sơmai lơ lôi jum gon, kon kơmu tu kơmul. Khop chai bo kôt share, kôt like, comment, adithan phưa je kon lôi jum gon. I ap pasum sao num. Yat mui mon, bup yo. Roi plai gon dom sơrmơ. ຕື່ນເຕັ້ນ. Ô, siang pheng gon dom sơrmơ. Sathit lĕ Nuphon lĕ Suphit lĕ Adam, Taphon lĕ je kon te la gon dom sơrmơ. Hong pheng ຕື່ນເຕັ້ນ ເຕັ້ນໂລດ chun sơnăn wan wai. Tŭk chi glŭp. Nam siang chun drai lăk. Prong prianh, prong prianh. ຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ de sao num. ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າທີ່ບໍລິກຳມະ ແລະເປີດແອ. Ăm dơng ni sơlop pho ຕື່ນເຕັ້ນເກີນໄປ. War. Te gi ăm war ngar. ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າ. Sưng ma gô lăm. Mon si gô lơ. Bơ het kan mơ ne ăm lơ, kơt khưan mơ ne ăm lơ lôi. Ta yop pa gai ປອດໄພ. Ô, phi nong ơi, ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າ. ສັນລະເສີນພຣະເຈົ້າ. Kon nhe, kon hnưm, bơ̆n ໄດ້ຮັບການທ້າທາຍ. Bơ̆n ໄດ້ຮັບການໜູນໃຈ. Bơ̆n ໄດ້ຮັບພຣະຄຳພຣະເຈົ້າ. Bơ̆n ໄດ້ tong hoi brom yo, muôn sưn brom yo. ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າໃນທຸກສິ່ງ. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນ. An brom yo ໜັງສືປະຖົມມະການ ບົດ 46 ຂໍ້ 1. ຢາໂຄບໄດ້ມ້ຽນມັດເອົາສິ່ງຂອງທັງໝົດທີ່ຕົນມີຢູ່ ແລະໄປເມືອງເບເອນເຊບາ ບ່ອນທີ່ເພິ່ນໄດ້ຖວາຍບູຊາແກ່ ພຣະເຈົ້າຂອງອີຊາກພໍ່ຂອງຕົນ. ໃນຄືນນັ້ນພຣະເຈົ້າໄດ້ກ່າວກັບໂຢເຊັບ, ກັບຢາໂຄບ ຂໍໂທດ, ທາງຄວາມຝັນວ່າ ຢາໂຄບ ຢາໂຄບເອີຍ, ຢາໂຄບ ຢາໂຄບເອີຍ. ເພິ່ນຂານຕອບວ່າ ໂດຍຂ້ານ້ອຍກຳລັງຟັງຢູ່. Gơ go ye pa gai, ໂດຍຂ້ານ້ອຍກຳລັງຟັງຢູ່, ໂດຍຂ້ານ້ອຍກຳລັງຟັງຢູ່. ພຣະອົງກ່າວວ່າ ເຮົາຄືພຣະເຈົ້າ ພຣະເຈົ້າຂອງພໍ່ເຈົ້າ. ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານທີ່ຈະໄປປະເທດອີຢິບ. ເຮົາຈະເຮັດໃຫ້ເຊື້ອສາຍຂອງເຈົ້າທະວີຂຶ້ນເປັນຊົນຊາດໃຫຍ່ຢູ່ໃນທີ່ນັ້ນ. ສັນຍາອີກຕື່ມ, ສັນຍາອັບຣາຮາມ ແລ້ວກໍຢ້ຳອີກຕື່ມ yo ຢາໂຄບ. ໃຫຍ່ ຢູ່ໃນທີ່ນັ້ນ. ເຮົາຈະໄປປະເທດອີຢິບກັບເຈົ້າ ແລະເຮົາຈະນຳເອົາເຊື້ອສາຍຂອງເຈົ້າກັບຄືນມາທີ່ດິນແດນນີ້ອີກ. ໂຢເຊັບຈະຢູ່ນຳເຈົ້າເມື່ອເວລາເຈົ້າຕາຍ. ແລ້ວຢາໂຄບກໍອອກໄປຈາກເມືອງເບເອນເຊບາ. ພວກລູກຊາຍໄດ້ເອົາພໍ່ຂອງພວກຕົນ ພວກເດັກນ້ອຍ ແລະເມຍຂອງພວກເຂົາຂຶ້ນຂີ່ກວຽນ ທີ່ກະສັດອີຢິບໄດ້ສົ່ງມາຮັບ. ພວກເຂົາເອົາຝູງສັດກັບຊັບສົມບັດທັງໝົດທີ່ມີໃນການາອານ ອອກເດີນທາງໄປຍັງປະເທດອີຢິບ. ຢາໂຄບໄດ້ນຳເອົາເຊື້ອສາຍທັງໝົດຂອງຕົນໄປນຳ ດັ່ງນີ້ 170 ຄົນ. ປ້າດໂທ້. ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າ ສຳລັບພຣະວັດຈະນະພຣະຄຳພຣະເຈົ້າ, ສຳລັບພຣະສັນຍາ de ພຣະເຈົ້າ sa chi an ຊົນຊາດອິດສະຣາເອນ ອອກແມ່ແຜ່ລູກ gi da ອີຢິບ, pat dang roi ma ຄວາມຈິງ. ສັນລະເສີນພຣະເຈົ້າ, ຮາເລລູຢາພຣະເຈົ້າ. ຂໍພຣະເຈົ້າ rap ກຽດ da ພຣະວັດຈະນະພຣະຄຳພຣະເຈົ້າ ແລະ ຂໍພີ່ນ້ອງ nyang ລາຍການ gi bơ̆n ໄດ້ rap ພຣະພອນຈາກພຣະເຈົ້າ. Mơ a sưng chu sưng war ຂໍພຣະເຈົ້າຢຽວຢາຮັກສາຕາມພຣະເຈົ້າພໍພຣະໄທ. Mơ thuk rom mong hrnyiam ຂໍພຣະເຈົ້າໜູນໃຈເລົ້າໂລມ. Mơ a ກຳລັງອົກກຳລັງໃຈ ຊື່ນຊົມຍິນດີ ຮ້ອງເພງນະມັດສະການພຣະເຈົ້າ. Mơ ưt ma pla ma ຂໍພຣະເຈົ້າຊົງໂຜດເມດຕາ. ประทาน นอ เดะ เคราะ อธิษฐาน เคราะ เดะ สติปัญญา จาก พระเจ้า อธิษฐาน ใน ชื่อ พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน. ยาโคบ ออร ครอบครัว เยาะ แล้วก็ ถวายบูชา พระเจ้า ซิ เยาะ ปะเซือม หมด นี. พระเจ้า เป็นเกลน เกอ กูน ดา นิมิต หนึ่ง. โอ จี เยาะ บรอม เม โอ ยัด บรอม เม. เม จะ อา จันเจือ กึ ดา อียิปต์ สาม เม จิ เลียน จาก อียิปต์ จันเจือ เม จะ มี ยัด นี. ปะโลด เมอะ ความจริง แล้ว เมอะ 70 คน. 430 ปี อา คน เกือบ 2 ล้าน คน ทั้งๆ เมอะ คอย เมอะ เซย ที่ บังปู บังบุด เกิด กอน จำเราะ พาน ปิด ลอย อุน กอน จำกึน เพราะ เงาะ อิสราเอล จี กึ เคือน กึ เคือน โว เคือน โว เคือน แล้ว จะ หักหลัง. บังคับ อัน นอ เมอะ ทาส แตง เวียก หนัก อำ อัน พัก อัน ผ่อน. แต่ พระคัมภีร์ บอก แห่ง อา กอน กึ คิด ซะ นอ แตง เวียก หนัก นอ จี ปะ อา อารมณ์ จะ ซี บรม กำระ บรม เยาะ แต่ อำ เมอะ แนว นี แห่ง ขยาย ติ๊กติ๊ก วางแผน ทำลาย แห่ง ขยาย ติ๊กติ๊ก เพราะ พระเจ้า ยัด พร้อม และ ดา กันสิด ก็ หมด นอ กับ กาย. ปะโลด ที่ พระเจ้า เล่า อำ อา สิ่ง กะมะ ขาดตกบกพร่อง อำ อา สิ่ง กะมะ คลาดเคลื่อน อำ อา สิ่ง กะมะ อำ จริง อำ อา สิ่ง กะมะ อำ เบือน. กี พระเจ้า เด อี เซื่อ และ แตง ตาม โอ อัน บอ เด บัน เปอร์เซ็นต์ 100 ก็ ดัก เกินไป สำ พระเจ้า องค์ กี เกอ ซื่อสัตย์ จริง รัก เลอะ ประเสริฐ ที่สุด ข้อ แต่ อี เซื่อ การ เป็น พระเจ้า เด เกอ เซื่อ อำนาจ เด เกอ เซื่อ การ ดำเนินงาน เด เกอ ดา โลก หน่วย กี เซื่อ เกอ ยัด เยาะ อี เซื่อ เกอ อา ชีวิต ยัด เซื่อ เกอ สร้าง โลก กี เซื่อ เกอ จี ทำลาย โลก กี ใบ มือ เซื่อ เกอ สรง กอน ที่ รัก เด เกอ คือ พระเยซูคริสต์เจ้า จุล หาน 3 มือ ไว้ ไร จาก หาน อัน อี เดะ ความรอดพ้น ชีวิต นิรันดร์ อภัย มาบ ไถ่ มาบ กะลาง มาบ ชนะ โรย ชนะ มาร ชนะ ความ มาบ อัน อี เมอะ กอน เด พระเจ้า. โอ เมอะ ทาง นั้น เมอะ ความจริง เมอะ ชีวิต มา เมอะ จุล พระบิดา เบือน นอกจาก งอ โอ. เอา เลย ถ้า ตานิ ยา กานี อัน เบือน ได้รับ พระพร เด พระเจ้า ดา ชีวิต กี และ ชีวิต หลังจาก หาน. ตะเกย โอ เมอะ ตะ สมพร โอ เซื่อ เหลือเกิน ถ้า เมอะ เกอ เมอะ กอน เมอะ เจ พระเจ้า สัตย์ซื่อ ซื่อสัตย์. อ่าน พระคัมภีร์ เล่ม กี 51 รอบ. ทีนี้ กอน จำเราะ โอ แนะนำ ยง อัน เม เยาะ เที่ยว อิสราเอล เพื่อ จี อัน เม กูน ภาพ ความจริง มอน พระเยซู จุด เกิด และ เมอะ เมือง พระสัญญา ที่ พระเจ้า และ เม จิ กูน มัก มอน มัก แหง แล้ว เมื่อ เม กาย เทศน์ กาย สอน แหง จี อา น้ำหนัก แล้ว กาย ถ่ายรูป ถ่ายรูป แล้ว กาย โชว์ กาย แสดง อัน พี่น้อง อี กูน. นี่ คือ กอน จำเราะ โอ แนะนำ ยะ พี่น้อง เอ้ย gø jøn jan kap Abraham sa, o yat yo me. Isak, o yat yo me. Yakub, o yat yo me. Tang mø pachao am lau, Yakub hư, Yakub, Yakub, kon me nong pliar nai. Thi kon me lau sa mø rwai pok ba kon me, ta Yosep gi, am mø. Gø nong pliar. Tang mø pachao mok, tang tang pachao nøng loi? Gini am mø witi de pachao. Witi de pachao, preo ngor le or i gut. Preo ngor le or i gut, pia an ngor gini, phan gini semlet. Te tong asai i. Tong asai i. Pho i mø mvnut, sot to mvnut, khao chai mvnut. Phao Kmu, khao chai Kmu lơ, phao Mong, khao chai Mong lơ, phao Prai, khao chai Prai lơ, phao Lao, khao chai Lao lơ, phao Yu Mien, khao chai Mien lơ, phao Hakka, khao chai Hakka lơ, phao Bru, khao chai Bru lơ, phao Toi, khao chai Toi lơ. Ani gai. Joi goni. Pachao ngor i de. Ip paya hrium. Pachao gø angor i de. Phi nong ơi. Sigi. Niang u lau ki. Pachao mok. Ploi an Yosep lingin yet ni. Ploi an Yakub lingin yet ni. 23 pi. Bra. Ơ ya. Tôi ơ yang. Yong bub kon. ຢາໂຄບ ແລະ ຄອບຄົວໃນປະເທດເອຢິບ. ປະຖົມມະການ ບົດ 46 ຂໍ້ 28. ຢາໂຄບໄດ້ສົ່ງຢູດາໄປບອກໂຢເຊັບລ່ວງໜ້າ ເພື່ອໃຫ້ມາພົບພໍ່ຂອງຕົນທີ່ເຂດໂກເຊັນ. ເມື່ອພວກເຂົາມາຮອດ ໂຢເຊັບຈຶ່ງຂີ່ລົດມ້າ ອອກໄປພົບພໍ່ຂອງຕົນທີ່ເຂດໂກເຊັນທັນທີ. ເມື່ອທັງສອງພົບກັນ ໂຢເຊັບຈຶ່ງຟ້າວກອດຄໍພໍ່ຂອງຕົນ ໄຫ້ສະອຶກສະອື້ນເປັນເວລານານ. ຢາໂຄບເວົ້າກັບໂຢເຊັບວ່າ ບັດນີ້ ພໍ່ພ້ອມແລ້ວທີ່ຈະຕາຍ ເມື່ອໄດ້ເຫັນໜ້າລູກ ແລະ ຮູ້ວ່າລູກຍັງມີຊີວິດຢູ່. Dakana an mø gø mej Yosep le khao chai sa Yosep nong blør. O prom ti chahan. Prom ti chahan. Ni mø gø gu Yosep. Sar gak kar no Yosep, sar gak kar no yong. Yong wa sar gak kar no Yosep. Le Yakub ga lau. Yong prom leo chahan. Phi nong, mø i plum chai, phak phum chai, prom chahan gø am bi kit neng. Prom chahan gø bi sit nai. Pho semlet, krop boribun. Kon 12 gun. Wer ga yat om kot kong yong. Tam pra sanya de Pachao, mi chi kơt ok mae phae luk mak mai chak 12 gun. Israel gø 12 trakun, sawok Pra Yesu gø 12 gun. To ya. ເພັດພອຍແຕ່ລະຊະນິດ ຮາກຖານສະຫວັນກໍ 12 ຊະນິດ. Prlong ປະຕູແຜ່ນດິນສະຫວັນກໍ 12 prlong. ຄິດນຳ ພີ່ນ້ອງ ອ່ານເລີຍ. O an chop suat nai ວິວອນ ບົດ 21, 22 suat nai ວັນທີ 8 ເດືອນ 8 2023 ຈົບ. ຮາກຖານ 12 ແກ້ວມະນີໂຄດ ແກ້ວມະນີໂຊດ ແກ້ວເພທາຍ ແກ້ວໄພທູນ. Tela neo, tela neo. Prlong 12 prlong, a jư kong sawok 12 kon. Thuk sing 12. Jerusalem, ປະເທດອິດສະຣາເອນ ກັບກຸງເຢຣູຊາເລັມ mè' ta sawon. Gom. Yakub kap Yosep jư Pra Yesu. Jesus J, J Yakub, J Yosep, J Yêsu, Jesus, J Yôsua. ສາມສີ່ຈື ທຸກສິ່ງພ້ອມ ຮຽບຮ້ອຍ. ພຣະເຈົ້າເດະອິ ແຕງທຸກສິ່ງຄົບບໍລິບູນ ທຳວຽກພຣະເຈົ້າ ເມິແຜນເດະພຣະເຈົ້າ ເກີຕ້ອງສຳເລັດ ເກີຕ້ອງຄົບບໍລິບູນ. ແມ້ວ່າຈີຂຸຂະ ແມ້ວ່າຈີຈຸປວດ ແມ້ວ່າຈີຜິດຫວັງບາງຄັ້ງບາງຄາວ ແມ້ວ່າຈີອະບັນຫາ ແມ້ວ່າຈີແຢງເໝືອນເປີດທຸກ ລົ້ມເຫຼວແລ້ວ ເກີດ ໄໜ ດະກັນສຸດ ສຳເລັດ. ເລີ່ມຕົ້ນ ອຳສຳຄັນເທົ່າກັບສຳເລັດ. ສັງເກີສຳເລັດບໍ ວຽກເກີນີ ແຜນເກີນີ ສຳຄັນທີ່ສຸດຄືເກີສຳເລັດ ແລະເກີດຜົນ. ພຣະເຢຊູຢຸດເກີດ ຜ່ານລຸຍກອນແຍະ ອາຍຸ 2 ປີ ຈຳຣົວ ເມືອງເບັດເລເຮັມ ອະບັນຫາແລ້ວມາ. ອາຍຸ 30 ເທດສອນປະກາດ ປາດໂທ ຟາຣິຊີ ປະໂລຫິດ ທຳມະຈານ ສະອະບຣິ ຕໍ່ສູ້ ທຸກແນວ ວາງແຜນ ກັນສຸດ ວາງແຜນຈັບກຣຶບພຣະເຢຊູ. ກາສານ ຫິນເຣນ ຕັດສິນ ກ່າວຫາ ໃສ່ຮ້າຍ ປ້າຍສີ ສາວົກດຸກຶ່ງຕາຍ ລັດ ບໍ່ໄດ້ ໄຣກົນ ເປິກຳລັງບັງຊາ ປ່ອຍອັນເລື່ອງກຣຶບເລື່ອງຫິບ ອັນບັງລົງບັງຣາຍ. ທັງໆ ຈອຍກົນລຶກມັດກໍເບືອນ ກົນຫານໄປໄຣຈາກຫານ ລຶກມັດເງິນເກີດກໍບະ ຂີ້ທູດຂີ້ໂພຍ ເປຣຍເປັນງອຍ 30 ປາຍປີເບືອນ ລ້ຽງກົນ 5000 ກົນ ກະບາຣໂຕ ເຂົ້າຈີ່ຫ້າກ້ອນ ໂຫຍ ກໍດີ. ທີບັງກຣຶບ ອຳກູຍເທວະດາກາຍຈອຍ ອຳກູຍເກີຕອບໂຕ້ມາ ອຳກູຍເກີໃຊ້ກຳລັງບັງຊາມາ ໂຫຍ ບໍ່ໄດ້. ດູບຣຶກ ຕໍ່ຢໍ ໂອ້ຍ ພານຕົກຕິຕົກເຢືອງ ເໝືອນນັກໂທດ ຫານ ຕະລົງໄປຢູ່ດະໄມ້ກາງແຂນ ຍອມຫານ ຈົບ ໄປເຖາະພວກເຮົາ ດູບຣຶກ. ແຕ່ມືທີ 3 ຕອນສຣວດວັນທິດ ຕອນສຣວດວັນທິດ ພຣະເຢຊູແມ່ນກາຍຈາກຫານ ພຣະເຢຊູແມ່ນກາຍຈາກຫານ ໄຊຊະນະ ໂຣຍມານ ໄຊຊະນະບາບ ໄຊຊະນະຄວາມຫານ. ສຳຄັນຄືດະກັນສຸດ ສຳເລັດ ໄຊຊະນະ. ກີຄືສຳຄັນທີ່ສຸດ ຄືດະກັນສຸດ. ຈີແຕງມາຕາມແຕ່ ດະກັນສຸດ ອັນເກີສຸດເບລຍ ອັນເກີສຸດດອມ ອັນເກີສຸດໄຊຊະນະ. ຈີເມິວຽກມາຕາມແຕ່ ຈີເມິເວະກຳບຣະ ຈີເມິວຽກພຣະເຈົ້າ ຈີເມິວຽກຫາເບິະຊອກມະ ທຸລະກິດຄ້າຂາຍ ອາກອນ ສຳຄັນ ຄືສຳເລັດດະກັນສຸດ. ຂໍພຣະເຈົ້າເມດຕາແລະອວຍພອນ. ບຶບຢໍະເມເດະມືຕໍ່ຢໍ ຕ້າພີ່ນ້ອງ ພລາດເສຍໃຈ. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນ ອາແມນ.